Dydh da. Ottomma ow fav ledan, ha lemmyn parys ov vy rag terri nebes anedha, ha nebes fav byghan, ha dybri hedhyw. Wel, ottomma nebes fav ledan terrys, my a wra aga ethenna nessa hag aga dybri. Drefen nyns yw an fav ma marnas yowynk, my a wra aga kegi yn leun dre ethenna. Wel, my a wra assaya onan a'w fav ledan. My a wrug kegi kepar ha fav resegor, drefen nyns yw marnas huni byghan, 3 po 4 meusva a hys. Hag. Da yw.